Nvmchvng rìé, dèyaq gø kàngpè mòngkà dvsha ngì we kà svng talv́m wàí kà vgō nø, lv̀ngdø̀m bàn taq tiq rvgaq nø tiq rvgaq dvkø̄ wàngrø̀m tit ràe wa nø, Kàngpè Yesuí shø̀n yà ngà mvshǿl íe. Mati 24 tut 7 ciq, Kàngpè Yesuí shø̀ nò we taq, méshø̀m nvmbat nø mònggàng yalòng mvdv̀mø, tiq rvgaq nø tiq rvgaq v́mlv́m aqlv́m dvshà we dvkø̄ wàngrø̀m vtit ràe wa shø̀ nò kà íe. Kàngpè Yesuí dvzv́r Yohan svng dvtankàru 6 tut 5 ciq kèní 6 ciq taq gvtaq mò nø shø̀ nò we v̄le, vyv̀ngcèí dvzik méshø̀m wa we vshø̀m lòng wa lòng pø̄ nòe. Dvmv́n vngvt vbì go wa goí èdi ra èyv̀nga nò wa kà Yohaní tá ngòe wae. Gø̀mràng naq tiq go yv̀ngòe. Ang mvdv̀m zúnshì pè wur taq zo dang tiq lòng lá ngòe wae. Vlé ching chingkwìn tiq lòng lá ngòe. Dvmv́n vngvt vbì go vdóng kèní tiqni zìbè zong tiq gwìn, tiqni zìbè zong shar vshø̀m gwìn, yøtì nvng bìmtì svng mv̀ng nø mègèyaq ní wa kà tá ngòe wae. Yarì svng dèda mò dvgvp dènila mònggàng vsvng shvpan nø wv̀n 7000 yà mì. Welòng shvpan zìyǿn nò vshø̀m wál kèní tiq wál nø dvkø̄ wàngrø̀m vhǿ mò nø svríshì we gvzá dvshà we vhǿ mòe. Weyv́ng kèní vsvng wv̀n 2200 dv́ngte nø v́mlv́m aqlv́m vgáshaq v́m mvlú nò nø, tiqni taq v́mpà v́m mvlú nò we svríshì nø shì we vsvng v̄le wae. Mònggàng vzø̀m vsúyaq mvdò í we v́mlv́m aqlv́m rvku lò mvdò FAO í shø̀ nò we nø, nøng vrv̀m vsvng shvpan wv̀n 7 lòng nø dvkø̄ weí v́maq mvlú nò wae. Shì we vsvng gvzá luqe. Afrika, Asia móng, tìpvng Amerika móng dànrì í nø v́mlv́m màvl dvjà màshvla weí dvshà vsvng tiqní nø tiqní luq mv̄nshì we yv́ng lúnshìe wae. Mònggàng vsvng shvpan nø 1900 nǿng taq wv̀n 2000 í yà ngì. 2000 nǿng tuq ráì kvt nø vsvng wv̀n 6000 í yà ngì. 2010 nǿng taq nø vsvng shvpan wv̀n 7000 í yà ngì. Tv́n 2020 nǿng dvgvp nø wv̀n 8000 gø kèní wv̀n 10000 í longe wa nø dvda mòe. Tiqnǿng nø tiqnǿng vsvng shvpan nø tiqdvshaqí vshit vzìng mv̄nshì we íe. Iwe mònggàng taq v́mlv́m aqlv́m dang nø vjá mv̄nshì we íe. Mònggàng mùnbong pungí gvbaq zá nv̀yøkà FAO mvdòí shø̀ nò we nø vzv̀ng 1980 nǿng dvgvp mònggàng vsvng vshit vzìng we nvng v́m aqlv́m lún lá mò we nø bóng vrv́m dø í yà ngì. Iwe akvt nø vsvng shvpan nø luq mv̄nshì, mvzí dvyø̀ kvt we lúnshì we nø yúm mv̄nshìá mì wae. Mvzí dvyø̀ kaq nò lúnshì we nø vjáá mì, mvlúnshìá mì, wervtnø yvknge wa nø shø̀ nòe. Wedø v́mlv́m aqlv́m dvkø̄ we màvl we tvrà nø tiq kvtlv́m vbā rvgaq yúmá mì, vsvng vzìng lú ngì nø tìcukung rvmárì taq mvrìng wa màdeò nø mvzí dvyø̀ kvtlv́m shvrà yúmá mì wae. Mònggàng rvgaq tiqmóng nø tiqmóng taq wedø bø̀n yv́ng kèní v́m maqlv́m màlá mì yúmá mì we íe. Vní pv̀n wa pv̀n nø jvk bv̀nlì zepmuq lepmuq wa we vháng vlún lú ngì yv́ng kèní íe. Kvtnv̄mlv́m rvgaq taq nø jvk róngrì jvk bv̀nlì wá rà we dvrè gv̀nlv́m chø̀m gudong gvbā rì wàò yv́ng kèní kvtnv̄mlv́m cún kulwàng wàlv́m rì nø werì wàò yv́ng kèní cúnrì màlá mì yúmá mì we íe. Vshø̀m pv̀n wa pv̀n nø rvgaq wàng nø zishìl rvgaq círgàng bø̀n we yv́ng kèní kvtlv́m kulwàng màlá mì yv́ng kèní shǿngcá rì rǿ mò dvbéò yv́ng kèní yadø v́maqlv́m pv̀n kvtnv́mlv́m màvl rvt tiqni nø tiqni dvkø̄ wàngrø̀m vtit we íe. Yalòng gø rvgaq vlelv́m dvpvt bvngchvt tiqpv̀n í we Kàngpè Yesuí shø̀n yà ngà kà dvhø̄ mò we íe. Wervtnø vle lv̀ngdø̀m angni taq nø Kàngpè Yesuí rvgaq mvdv̀m taq dvshá vtv̄ng v́l dvshà we angni bung rae wa lòng shvngøt yà ngì we mvshǿl íe. Yayv́ng na ròe pàmvrà.